Nabonchauvin sun pha. Hat pha eipi jalun, Pa Pathen thangvahna pivin. Thuphon kan nei di hi. Hat Chungnung Pathenin ei hinsol Gabriel kahi. Hat Chungnung Pathenin, nangho ami le atahsan ho dia, na hinna diu lhagao le tahsa a na lampiu keiman ka tuin, ka pui jingna hichi thupha lhangsap dinga, keima Gabriel Hat Chungnung Pathenin thu hung sep dinga, hinsol Gabriel kahi bouve. Ni thum ni pung 1 le hingjing Hat Chungnung Pathenin nangho atahsan ho a ngailutnau tahsa lhagao a na hinna diu na lampi na puihui dan thu na hil diu le ngailutna nangho atahsan ho hil dingin ama tah hung ding ahi. Hichi thu hettuhsah dinga a hinsol Gabriel kahi. I kipah uvin Pathen thangvahna i pi uve. Pathenin a thu a a ngailut chate tahsa lhagao a i suhchat theina diuva a thu a ei vilnau ahin, chi hi thusep ma a vantil Gabriel in solpi uva thu i hung sepi u chu in phon dau hen tin, a hotia le ni thum ni atia le tuni a pan a i sim diu hen na. Tuni Wednesday, Thursday, Friday. Date ijat hong hi di ha. Tuni 25 na. 25, 26, 27. 27 June 2025. Hong hi ding hi in, chi chu i bonchan ni kimel chiu hi tin. Hetsah thei thei ni hetsah thei wei tai ti chu kan phon dau hi. Hi chin jong Pathen henga i taonauva kipa thu ana seiyu hi te. Kei pha di chan chu tan te ka kipah e.